Uni ndi mukari o Kinchai, mubiashara. Inkuwirirua ngugi iria ngavana aritite ya kubithia market ya Kinchai. Niikarite kwa miaka imingi mono, tugicomplain nontu bwa mutolo, rui, antu bagatwika abiashara bati na ikaro bibiega biokara. Utiumba kuringira biashara kuo, customers bea bakanjia kurira na aria ngetine nontu bokira ukinya thoko. Ine anu nkaa nirari aruko, lakini for now itukwona ngugi niikwendelea, na ngugi iria ikuritika ina maumithio nontu kwa mbere inkwona ni iriti ngugi ina nkanya, na ngugi ina nkanya nibatere ukathua. Kwou atukathia Kiraitu na itumwira ibwega mono nontu bwa ngugi iria aritite. Turi antu ba Kiirua tucokia nkatho mono mono nontu ki ngavana Kiraitu Murungi na munini wa Titus Ntuchiu, amwe na MCA wetu Elias Kirinya, ibatuthithitie mantu tutathithirua kairi. Nontu bwa mbere, maitu itwairamie eta na baeja guturika na batwa kabros. Kwou turi antu ba Kiirua tucokia nkatho mono mono. Tucokia nkatho mono nontu bwa kabros ii turekirwe. Itukwona gintu kia mbere ikarigiria ruko mono aja, nontu mbere tiri iraguruka ikagurukira nyama. Bwa jairi, tukwona kinya tukwona parking ya ngari. Nandi uria nkwenda kwira Kiraitu ni atiri, nenderee gwita ngugi, na ngugi ndi tayari ni kwoneka. Ndi mukari o Kibiricia antune aa. Kwani bwa ki kaunti yetu, kinya utwikira kabros ii batwikirite. Itukwona ruuji rurauma guntu kuraya, rwatwingira, na inya twitite ndukene muro jurari ayu munene mono. Ka twaiciumagia tukathiurunka na tunjira tu twikiri. Kenda twita ndukene kana tukinya antu angi. Kwou kabros ii wikirwa antu aa ciatutethia mono. Inya riria igekirwa, mbua tukethira inya abiashara babaingi bakiona inya utandika inya marigu ya muntu au aitethia. Kibiricia batu turi hustler, tuti antu baria bai nabio, batu turi hustler. No wone inya muntu ureta akabu ciene, akeana na inya sukuma ciawe, agaitanga, akenderia inya antu jaa. Turi akari ba Kibiricia. Uni ndi uni Dorcas, ndutaga ngui ya saluni. Na antu ane ara gwakwa uni inya customer ibararia gukiluka nontu bwa uria kurari na ntaka. Kwou ni nkwigua buru ndi sawa nontu Elijah wetu na ngavana. Kiraitu Murungi. Baria bakurwa nabo, ibatigane abou. Nontu bwa mbere kwi baruya bakauga, Elijah, Kiraitu utiu bakumba kuthithia. Ibatuthithiritie mantu jamanene. Uni nie ndi asa mukari oku, inkubacokeria nkatho. Na baria bakurwa abo, beeke mantu akurwa nthi, batiane kuruira njira, batiane kuruira mantu amaingi.